مطلب ہے رنگ یا اتھوں دا جیڑھا تہذیب ہے، اوکوں نئیں چھوڑا انہاں۔ او اوندے اتے کاربند رہ کے ساری زندگی، 82، 84 سال انہاں زندگی گزاری۔ 1928 دی پیدائش ہئی، 2011 دا انہاں دا انتقال ہے۔ مقصد ڳالھ کرݨ دا، اچھا، اے سارے چیزاں انہاں اپݨے بزرگاں کول گھدے۔ سارے جیڑھے بزرگ مطلب ہے سندھ توں آئن، اے سارے چیزاں انہاں کتاباں آثار قدیمہ بھئی اے ٻہوں سارے میوزیم والے، تہاݙے عرفان شہزاد صاحب بہاولپور توں آئے، انہاں 1990 دے وچ آکھا سی، تساں ساݙے کول جیڑھا نا 40000 روپیہ گھن گھنو، کجھ چیزاں ساکوں ݙے ݙیو۔ 1990 دے وچ انہاں آکھیا، میݙے نئیں، اے ایں وسیب دی امانت ہے۔ اے میݙا محبوب مشغلہ ہے، کہیں محبوب اپݨا ویچیے؟ اے ایں وسیب دی امانت ہے، میݙے نئیں، میں انہاں کوں جھلی پیا ساں، امین ہے انہاں دے۔ اے بزرگاں کول آندے پئن، اے وصیت نامے وچ انہاں لکھیا کہ بھئی انہاں دی حفاظت کرݨی ہے تساں۔ ریٹن انہاں آکھیا کہ اے چیزاں تساں سنبھال کے رکھݨے ہن، اے تہاݙی پہچاݨ ہے۔ اساں ایں ڳالھوں ساݙے کول فرامین پئن تے 1186 کول گھن کے 1190 تک اپݨا اسلامی سن دے، او ونڄ بݨدن 1700 عیسوی دے۔ او کاغذ دی صورت دی، کاغذ دی ہک عمر ہے۔ او پئن، قلمی روزنامچہ میاں عبدالنبی سرائی دا، انہاں دا گزٹیئر لیے دے وچ ذکر تھیا پئے۔ او ساݙے کول محفوظ پئے، پوری تاریخ محفوظ پئی ہے۔ شومی قسمت 2 دسمبر 2020 کوں زبیر شفیع غوری صاحب فوت تھی ڳئن۔ انہاں ہک کتاب لکھی ہے ایں صحرا دے اتے۔ 252 وستیاں ایہو جہن جیڑھے تہاݙے مطلب ہے موہنجو داڑو، ہڑپہ اور او کوٹ ڈجی، سندھ دی تہذیب کول قدیم ہن، ساݙا نواں کوٹ۔ اے پنچ مارک دے سکے، سکندر اعظم دے سکے ایں صحرا چوں لبھدے پئن۔ اور او ہک بندے نے، بھائی نثار حسین چھوٹا ویندے، عقیدت مند ہن، تعویذ پھل وغیرہ دا بزرگاں دا سلسلہ ہائی۔ او ڳئے تاں اتھاں قیصر خان کلاسن نے چیتری کھوہ توں انہاں کوں 40 سکے ݙتن، جیڑھے سورج مندر منصب ملتان دے ہن اور او کٹ کے بݨائے ڳئے ہن۔ پنچ مارک دا دنیا دا او پہلا سکہ ہے۔ او اتھاں محفوظ پئے۔ میکوں اتفاق تھئے نیشنل میوزیم کراچی ݙیکھݨ دا، اتھاں وی اے سکے کونن۔ لاہور میوزیم میں ڳیاں، ٹیکسلا میوزیم میں ڳیاں، میں سارے میوزیم دے بغور سکے ݙٹھن۔ انہیں اچ اے سکے کونی جیڑھے الحمدللہ ساکوں اتھوں نواں کوٹ تے چوبارہ اچوں تے ایں علاقے اچوں ملن، اور او ٻہوں قدیم سکے ہن۔ اے ملتان صوبے دے سکے ہن۔ اے قدیم ملتان جیڑھا اے سارا علاقہ ہے، سرائیکی وسیب ہے جیڑھا سارا، اے ٻہوں قدیم ہے۔ ایندی تاریخ ای اتھاؤں پتہ لڳدی پئی، اتھوں جیڑھے چیزاں ملدے پئن، اے ٻہوں قیمتی ہن۔ اوندی گواہی انہاں ݙے چکے ہن زبیر شفیع غوری صاحب وی، او والد صاحب نال 1978 دے وچ ڳئے ہن۔ مار اختر وہاب صاحب تے او ویلے اسٹوڈنٹ ہن، انہاں کوں سارا علاقہ ابھی اور سارا انہاں کوں پھرایا۔ او انہاں تحقیق کیتی ہے، انہاں وچوں ہݨ ݙو ترے سال پہلے کتاب لکھی انگلش وچ۔ اٹلی دا وفد ہے، انہاں کوں پڑھ کے پوری کلاس او گھن ہن، انہاں کوں لاہور وچ۔ انہاں او پورا انہاں دا کمرہ ݙٹھا ہے، او چیزاں، ٹھیکریاں، سکے، مݨکے، بت، جتنے سنکھ دیاں ہݙیاں، چرٹ پتھر ملن اتھوں، زبرجد دے اپݨا پتھر ملن، ہاتھی دانت، اے سب چیزاں انہاں ݙٹھے، انہاں آکھیا واقعی اے ریئل ہن پئے، انہاں دے وچ کوئی مصنوعی پن نئیں، اے واقعی تاریخ اے۔ انہاں کول جدید آلات ہن۔ او انہاں کول ہک ہفتہ رہ ڳئن۔ او ہݨ ایں انتظار اچ ہن، ایندے ݙو حصے آوݨے ہن۔ شومی قسمت او 2 دسمبر 2020 کوں انہاں دی ڈیتھ تھی ڳئی ہے۔ انہاں دا کم اتھاں رک ڳئے۔ او میݙے نال رابطے اچ ہن، ادھا کم اتھوں تصاویر، ہݨ تریجھی کتاب انہاں تصویراں گھدیاں ہن، والد صاحب انہاں دے ناں انتساب کرݨی ہئی۔ انہاں آکھیا بھئی، تے میں اوندے اچ اعتراف اے کرݨا ہے بھئی اے جیڑھا سارا کم تھئے، اے میاں صاحب دی وجہ نال تھئے۔ ساکوں تاں او گھن ڳئے ہن اتھاں، ساکوں پورا علاقہ انہاں پھرایا، ساکوں تاں پتہ کون، اساں تاں اسٹوڈنٹ ہاسے۔ تے میں او، اتفاق نال انہاں دی ڈیتھ تھی ڳئی۔ ہݨ بس اے سوچی پئے جیڑھا کم انہاں دا رہ ڳئے، او تاں خیر انہاں دے کوئی لواحقین چھپویسن، جیڑھا والد صاحب دا رہ ڳئے، او انشاءاللہ اساں ہک جلدی جیڑھا نا سرائیکی دا کم تے اے آثار قدیمہ تاریخ لیہ دا، او اساں انشاءاللہ چھپویسن۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، کیونکہ اپݨے خطے دے تمام ہیروز کوں لوگاں تک انہاں دا پیغام اور او لوگاں کوں ݙسیندا ہے کہ ساݙے ہیروز کیڑھے ہن۔ جی ہاں۔ ایویں ہی اگر تہاݙے بزرگوار دی ڳالھ کیتی ونڄے، تہاݙے بزرگاں دی خدمات دی ڳالھ کیتی ونڄے، تہاݙے والد صاحب دی ڳالھ کیتی ونڄے، تے بڑی وݙی خدمات ہے، اور یقیناً تساں سرائیکی قوم دا فخر ہو، سرائیکی قوم دا تساں سہرا ہو، اور ایندا جتنی کو خدمات، جتنے کو تہاݙے بزرگاں دی قربانی، اور ول میں تہاݙی عظمت کوں سلام پیش کرینداں کہ اڄ دا نوجوان بڑی عجیب سٹائل وچ چلا ڳیا، جدید دور دی وجہ کر کے اپݨے او بزرگاں دی ہر چیز کوں بھل چکا ہے، اور تساں اے تمام نشانیاں جیندے وچ مطلب ہے، آثار قدیمہ دیاں بہت ساری چیزاں، جیندے وچ بت ہن، سکے ہن، یا اپݨے بزرگاں دی تصویراں۔ اڄ تاں لوگ جیندے پیو کوں آہدن کہ ایکوں کہیں ایسے پاسے سٹ آؤں کہ واپسی نہ ولے۔ تہاݙی عظمت کوں سلام پیش کرینداں، اور اللہ کرے کہ اے نسل در نسل اے تہاݙا سلسلہ چلدا رہوے۔ تاں جھوک ٹی وی جیڑھا اے ڈاکومنٹریاں دی شکل دے وچ یا جیڑھا اپݨے ہیروز دے اتے پروگرام کریندا پیا ہے، وسائل نہ ہووݨ دے باوجود وی، کیونکہ ایندے واسطے ایک طویل وسائل دی ضرورت ہے، لیکن اوندے باوجود وی جھوک ٹی وی مطلب کوشش کریندا پیا ہے۔ تاں کیا آکھسو میاں صاحب، اڄ دے پروگرام دے آخر والے پاسے ویندے پئے ہیں؟ ہاں، ٻہوں ٻہوں شکر گزار ہیں، کیونکہ اڄ کل جیڑھا ہک طریقہ ہے علم دی ترسیل دا، تاں او ایہو میڈیا ہی ہے۔ اوندی صورت جدید جیویں تساں آدھے پئے ہو، ایندا ہی انداز ہے، کیونکہ ہر پاسے میڈیا نے فوراً خبر سوشل میڈیا دے تھرو ویندی پئی ہے۔ اللہ تعالیٰ تہاݙے وسیب دی آواز جھوک ٹی وی کوں آباد شاد رکھے، پوری ٹیم کوں قائم رکھے اور ایکوں ترقی ݙیوے۔ ساݙا یقین ہے، کیونکہ اے جیڑھا نیلا رنگ ہے، اچ شریف گیلانیاں مائی جیوندی دا روضہ جیڑھا ادھا شہید تھیا کھڑا ہے۔ تے سندھ دا شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ، سیہون شریف، جتنے سچل سرمست روضے بزرگاں دے ہن، انہاں دے اتے نیلا رنگ، ایندے اتے ہک تحقیق کیتی ڳئی بھئی اسمان دا رنگ، اے ہک علیحدہ تاریخ ہے۔ تے اے تساں وسیب دی آواز دی ڳالھ کریندے پئے، سرائیکی خطے دی ڳالھ کریندے پئے، انشاءاللہ تعالیٰ اے اساں سلام پیش کریندے، تہاݙی پوری ٹیم دا شکریہ ادا کریندے تے ایندے واسطے دعا گو ہیں۔ تے اے ٻہوں اچھا طریقہ، تہاݙی جتنی محنت ہے، اوکوں سلوٹ ہے شاہ صاحب۔ اے تساں ٻہوں اچھا عظیم کم کریندے پئے۔ اے ہک ایویں سمجھو، تساں ہک ہمیشہ کیتے ہسٹری محفوظ کر ݙتی ہے۔ دنیا دے کہیں کونے دے اتے اے بس امر تھی ڳئی ہے ڳالھ۔ اے ہݨ مقصد جیڑھی آواز تھیندی پئی ہے، اے تاں محفوظ تھی ڳئی ہے، پوری دنیا پھیل ڳئی ہے۔ ایندے کول وݙا ذریعہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ تہاݙے ایں مشن کوں کامیاب کرے اور تہاݙی ٹیم پوری کوں، مطلب ہے، کامیاب کرے اور برکت پاوے تہاݙے چینل اچ۔ ہاں جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ڳالھ، ناظرین، تھیندی پئی ہے ہسٹری دے اتے، ڳالھ تھیندی پئی ہے تاریخ دے اتے، ڳالھ تھیندی پئی ہے خدمات دے اتے، ڳالھ تھیندی پئی ہے ہزاراں سال پہلے، میاں صاحب بڑی خوبصورت ڳالھ کریندے پئے ہن، میرے کوں ہک پوائنٹ مل ڳیا۔ اے جیکوں بلیو پوٹری آکھا ویندا ہے، جیکوں نیلا رنگ آکھا ویندا ہے، اور اگر اساں نیل دی ڳالھ کرینے ہیں تے نیل وی ایجاد جیڑھی ہے سرائیکی وسیب دی ہے۔ اڄ وی میݙے کولوں، میݙے خطے دے وچ، مدینۃ الاولیاء ملتان شریف دے وچ نیل کوٹ موجود ہے۔ اچھا، اساں اگر ڳالھ کرینے نیلی ٹائل دی، تاں نیلی ٹائل جیڑھی ہے، اے 5000 سال پہلے توں ایندے کاریگر ملتان شریف دے وچ موجود ہن۔ تاں ناظرین، ایندے تے کوشش کریسوں کہ اساں نیلی ٹائل تے وی ڳالھ کریسوں۔ باقی ٻہوں سارا، کیونکہ میݙے ایں سرائیکی وسیب دے ہر علاقے دے وچ، ہر جگہ دے اتے اپݨی اوندی ہک تاریخ موجود ہے، اپݨا اوندا ہک وجود موجود ہے، اپݨا اوندا ہک ہسٹری موجود ہے۔ تاں ناظرین، انشاءاللہ تعالیٰ ایندے تے وی کوشش کریسوں کم کرݨ دی۔ لیکن آخر دے وچ میں انہاں تمام دوستاں کوں گزارش کریساں جیڑھے جھوک ٹی وی دے نال جڑے ہوئے ہن، او بے شک پاکستان دے وچ ہوون، وسیب دے وچ ہوون یا اوورسیز پاکستانی ہوون، ہݨ ساکوں تہاݙے ساتھ دی ضرورت ہے، ساکوں تہاݙے تعاون دی ضرورت ہے۔ تعاون ایں شکل دے وچ کیتا ونڄے کہ جھوک ٹی وی دے جیڑھے پروگرام ہوندن، انہاں کوں تساں زیادہ توں زیادہ شیئر کیتا کرو، تاکہ ساݙا حوصلہ بلند تھیوے، ساکوں پتہ لڳے کہ جیڑھے سرائیکی دھرتی دے غیرت مند لوگ ہن، او واقعی ہی اپݨی دھرتی نال، اپݨی مٹی دے نال، اپݨے ہیروز دے نال اونویں ہی محبت کریندن جیویں محبت کرݨ دا حق ہے۔ تاں ناظرین، پروگرام دے آخر والے پاسے ویندے پئے ہیں۔ آخری، کیونکہ میری او عادت اور فطرت دے وچ اے میرے کوں شعر ٻہوں پیارا لڳدا ہے، کیونکہ یقیناً اے شعر جیڑھا ہے میرے کوں ذاتی طور تے وی آکسیجن دا کم ݙیندا ہے کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، اے ݙیوا ہے جیڑھا ٻلدا پئے، کݙاہݨ وی نہیں بجھ سڳدا۔ توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ ناظرین، آخر دے وچ ہک چھوٹا جیہا پیغام ݙیساں کہ اگر تہاݙے کول کوئی آثار قدیمہ دی چیزاں ہن یا تہاݙے قریب ارد گرد کوئی ایسی قدیمی عمارت موجود ہے، تہاݙے کول کوئی ہسٹری موجود ہے، تہاݙے کول کوئی ایسا ریکارڈ موجود ہے جیندے نال تہاݙے بزرگاں دا یا ساݙے ہیروز دی جڑت ہے، تاں ناظرین، جھوک ٹی وی دے تلے پٹی تے نمبر چلدا پیا ہوسی۔ ساݙے نال کریسو رابطہ، اساں تہاݙے اوں ٹیلنٹ کوں، تہاݙے اوں فن کوں، تہاݙے اوں قدیمی چیزاں کوں، تہاݙی اوں ہسٹری کوں پوری دنیا دے وچ گھن کے ویسوں، اور پوری دنیا کوں ݙسیسوں کہ سرائیکی وسیب، سرائیکی زبان، سرائیکی دھرتی دا مطلب جیڑھا ہے، اے ہک ہزاراں سال بلکہ کجھ لوکاں نے تاں اے وی آکھیا ہے کہ جݙݨ اے مطلب دنیا دی پہلی زبان وی اگر سمجھا ونڄے تاں اوں ٹائم وی اے لوگ، اے دھرتی، اے موجود ہن۔ اگر اساں ٻئے پاسے وینے ہیں تاں کجھ ساکوں مطلب اسلامی کتاباں دی رو دے نال، اسلامی چیزاں دی رو دے نال، کیونکہ پنج دریاواں دی دھرتی، سپت سندھو، ست دریاواں دی دھرتی، اور کھوہ، کھوہ جیڑھے ہن او پورے برصغیر دے وچ ایں دھرتی تے موجود ہن، اڄ وی موجود ہن اور ہزاراں سال پہلے وی موجود ہن۔ ایویں ہی سبز کھیتاں، یعنی ساوے گھاہ، ساویاں زمیناں، او وی ایں دھرتی تے موجود ہن۔ اگر دریاواں دی ڳالھ کیتی ویندی ہے تاں سپت سندھو ایہی واسطے آکھا ویندا ہے کہ ست دریاواں دی دھرتی۔ اچھا، اوں توں بعد پنج دریاواں دی دھرتی، یعنی ایں دھرتی دی بڑی ہک طویل جیڑھی ہے ہسٹری ہے، تاریخ ہے۔ تاں ناظرین، انشاءاللہ تعالیٰ اڳلے پروگرام تک اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔